Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Әҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Коронавирусар гемнсн улс эрүл-мендин гүн шинҗлт кеҗ чадҗана. Шинҗлт кехин төлә бәәсн һазртан поликлиникүр ирх кергтә. Ковидар гемнсн улс тромбоз, тахикардия болн нань чигн әәмшгтә гемәр хөөннь гемнә. Тиигәд цаглань зүркнә, судцна, бөөрин, оошкин гемиг олҗ авх кергтә болҗана. Региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңглсәр, коронавирусар гемнәд эдгсн улс хөөннь дөң сурҗ ирнә. Эдн цуһар шинҗлт кеүлҗ, түрүн девсңгд цусна ки, рентгенограф кенә. Ковид-19 гемәр күндәр гемнсн улс тромбозин маркер, димер цусна шинҗлт кенә, 6 минут давдг немр тест орлцна. Немр шинҗлтиг цаглань кехлә эрүл-менд харһсн ямаран нег эрдмиг эдгәхд нөкд болна гиҗ балһсна поликлиникин эмчин профилактикин кабинетин һардач Зула Петяева келв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд Хальмгт ковид-19 гемәр 101 күн гемнв, 118 күн эдгв. Инфекционн больницар 793 күн кевтнә, 30 күндәр гемнҗәнә, эднәс 15 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцн 4250 күн бәәнә. Элст балһсна администрац әмтн бәәдг гермүдин ирҗәх намрин-үвлин кемд белдҗәх кергиг бүрткҗәнә. Эн өдр олн давхрта гермүдин 76 процентин түләнә системин белдврин көдлмш давулгдв. 27 котельнас 17-днь ясврин профилактическ көдлмш давҗана. Долан хонг болһн болдг хургин йовудт заллтс компаньсин элчнр, муниципалитетин һардачин дарук Константин Шурунгов цуг эн көдлмшиг зуралсн цагла төгсхин тускар келв. Целинн районд буудя хуралһна көдлмш төгсв. Эн өдр 27,5 миңһн гектар һазрас намрин болн хаврин тәрән хурагдв. Эн хурасн һазрин аһуна 100 процент тогтав. Района АПК-н делгрлтин әңгин зәңглсәр, ирх үвлд 82492 тонн шүрүн хот керглгдхмн. Дәкәд болхла малд 20000 һар буудя фураж белдгдхмн. Ут тоодан хулдҗ авсн хотта хамдан 34000 тонн үлү шүрүн хот белдгдв. Малын хотыг цуг эдл-ахус белдҗәнә. Эднә күцлнь йиртмҗин бәәдлин сән таал олзлҗ, өвс, салом болн буудя белдҗ авх. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт 2332 өрк-бүлмүд түрүн үрн һарһсн учрар сар болһн мөңг авв. Ут тоодан эннь 149 сай арслң мөңгн болв. Авчах мөңгнә кемҗәнь 10926 арслң тогтав. Мөңг авсн улсин тоод 2018-гч җилин туула сарин 1 шин күртл түрүн үрн һарһсн эс гиҗ үр күүклҗ авсн өрк-бүл болҗана. Мөңгиг өрк-бүлин дундлсн ору көдлҗәх улсин теҗәлин мөңгнә аһуна хойр холваг эс давхла авхмн. Мөңгиг үрн 1 җил болтл авхмн. 1 җил төгссн хөөн дәкәд некврлһ орулҗ өгх кергтә. Хальмгт келн улсин «Демография» төсвәр сар болһн үр һарһсн эс гиҗ күүклҗ авсн улст, һурвдгч эс гиҗ энүнә дарани үрн һархла, нег саамд 25 нас күрәд уга үрән һарһсн күүкд улст болн региона экин капитал өггднә. Әрәсән банк арһлачнрин төлә «Деньги для дела» блок эклҗәнә. Баһ, дунд бизнесин, кергән эклҗәх арһлачнр төсв эклхин төлә яһҗ мөңг авхиг, олн зүсн девсңгд ямаран финансин инструмент олзлх, кемр финансин операц эс давхла, ю кехиг медҗ болҗана. Олн төрмүд дунд лизинг, микрозайм, бизнесин шулун мөңг йовулдг систем болн нань чигн олн тоот бәәнә. Эн блок баһ болн дунд бизнесин видеоэнциклопедь болҗ, амр инструкц олҗ, ямаран нег боссн күнд төр хаһлхд нөкд болхмн. Городовиковск балһснд Советская уульнцд бәәх дөрвдгч тойгта герин өөрк һазр ясгдв. Ясврин көдлмш региона «Формирование комфортной городской среды» келн-улсин «Жильё и городская среда» төсвәр күцәгдҗәнә. Ода эн герин улс сән таалта, сандлта, хог-бог хайдг бәәрнтә болн герл өгдг шамта болв. Эн ормд бичкдүд болн бәәрн улс цаган сәәнәр давулҗ чадҗана. Хальмг Таңһчар үүлддг МЧС-ин бүртклһнә болн профилактическ көдлмш давулдг залт Элст балһсна түүмрин туск бәәдлин мониторинг давулв. Одахн харсачнр хагсу хулсн бичә шатха гисн профилактическ керг-үүлдвр давулв. Эдн хулс хадһллһна, хуралһна көдлмшиг балһсна ноһан эдл-ахун зураһар күцәсиг бүрткв. Рейдин йовудт балһсна әмтнд түүмрәс саглгч зәңгтә цаас түгәгдв. Элстд түүмрин туст әәмшгтә бәәдл тогтсн цагас авн 25 күн административн засгла харһв. Балһсна улсин туст 60 производственн кергәр ял өгх шиидвр батлгдв. Хальмг Таңһчин блогермуд цуг Әрәсән «Страна открытий» марһана дииләчнр болв. Москва балһсна туризмин кергәр үүлддг төсвд Әрәсәһәс 25 миңһн һар бичкдүд орлцв. Эдн олн дунд нер туурсн интернет-платформд туризмин халхар әмтиг соньмсулдг һазрин тускар видеороликуд белдҗ үзүлв. Хальмгас «Россия глазами детей» янзд Алина Голубничева, урбанистика янзар Байрта Манжиева дииләчнр болцхав. Дииләчнрин тоод күүкд шишлң Москван сурһулин туристическ маршрутар шишлң экскурсьт орлцв. Эн өдрмүдт эдн өвәрц бичкдүдин поездар зуульчллһнд йовв. Нертә блогермудта хамдан күүкд Нижний Новгород, Киров, Казань, Самара балһсдт одҗ, эн балһсдын өөдән технологическ, тууҗин болн сойлын объектмудла таньлдхмн. Цуг Әрәсән «Я гражданин России» акцд Городовиковск района сурһульчнр орлцҗана. Кировск селәнә лицейин команд чаңһ шүүврт орв. Финалд Әрәсән 46 регионмудас 300 төсвс диилв. Урднь лицейин сурһульчнр таңһчин девсңгин нүүрт һарсмн. Энүнд «Великая честь Родине служить» социальн төсвд орлцсмн. Ода болхла Элиф Мамедова, Дарья Колесникова болн Алтана Минькова Анапа балһснд давҗах товчлгч девсңгд орлцҗана. Акцин йовудт социальн-гуманитарн янзта «Я гражданин России» немр сурһулин зура давулгдхмн. Эн селгәнә ашар марһанд орлцҗах төсвсән харсхмн. Хальмг Таңһчд 2021-гч җилин марһанд эклц классин багш Герл Еремеева диилв. Ода Герл Ростов-на-Дону балһснд давх цуг Әрәсән девсңгд белдвр кеҗәнә. Хальмгин келн-улсин оркестрин артистнр багшиг дөңнҗ, «О роли педагога в учебном процессе» видеопрезентац кехд дөң болв. Ода Герл Еремеева «Земский учитель» зураһар Чкаловск дунд школд көдлҗәнә. Урднь багш Элстин һурвдгч тойгта школд көдлҗ йовсмн. Эн җил цуг Әрәсән «Учитель года» марһан 32-гч дәкҗ давҗана. Эн орн-нутгин багшнрин дунд давдг профессиональн эрдмин ик өргн дөрлдән болҗана. Җил болһн энүнд 100 миңһн һар багшнр хурна. Марһан багшнриг негдүлҗ, экспертн ниицә бүрдәнә. Һәрән Мингиян спортын бөкр сөрлһнә цуг Әрәсән марһана цаһан мөңгн медаль авв. 60 кил, 18 нас күрәд уга спортсменмүд дунд болсн марһан Краснодар балһснд давв. Ут тоодан 210 бөкчнр орн-нутгин 11 регионмудас хурв. Цуг Әрәсән үйн наста спортсменмүдин марһан СССР-ин спортын мастер Владимир Михайлович Узуна саналд нерәдгдҗ, 2016-гч җиләс авн давулгдҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.